อันนี้ก็ตุ๊ลุงจะมาอยู่ 2 วันเนอะ โดยได้รับความเมตตาอนุมัติถวายเวลาจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็แบ่งสรรปันส่วนคนละครึ่ง เอาตุ๊ลุงเอาไปสอง ผมเอามาสองนี่นะ เหลือนั้นก็เศษหั้นหนึ่งแลงก็ถวายหื้อพระอาจารย์เณรลักษณ์ ตุ๊ลุงก็จะมาวันอังคารตอนแลง แล้วก็วันพฤหัสตอนแลงนะ แล้วก็อาจารย์พระครูเปิ้นก็จะมาวันจันทร์ตอนแลง แล้วก็ตอนวันพุธวันตอนแลงอีกอะนะ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็วันศุกร์ก็อาจารย์เณรลักษณ์ อย่างพวกนี้ก็พระอาจารย์เณรลักษณ์ปัญโญนันท์เนอะ ก็คอยติดตามฟังกันเยอะ ศรัทธาเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะ ภาคบ่าเดี่ยวนี้ก็บางทีบางแห่งก็ฝนตก บางทีบางแห่งก็แดดแสแหล่ อย่างที่ตังดอยน้อยนี่นะ แดดแล้วก็ลุ่มโดยให้วะ ลุ่มให้หน่อยนึงนะ เอาอันขี้โคลนปิวให้หน่อยนึง ผู้ก็เหอปุนั่นนี่ เดี๋ยวนี้ยังแควนอยู่ พระเณรเปิ้นไปโฮงเฮนเด้อ ก็ได้ยังลมโตกันได้เด้อนะ ปิ๊กไปบ้านปุ้นอำเภอสบเมยปุ้นยังมาเด้อก็มีอยู่ อยู่นี่ก็หกเจ็ดตุน ก็อยู่กันไป ช่วงบ่าเดี่ยวนี้ ตังวัดเฮานี่ก็หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นก็อู้ในศาลาเนาะ วันศีลที่เปิ้นมาวัดกันนี่ก็เปิ้นบอกว่า อินดูศรัทธา ช่วงนี้บ่าเดี่ยวนี้ก็โรคภัย โรคมันระบาดเนาะ เปิ้นก็เลยหื้อเณรไปแจกปิ่นโตนะ อินดูศรัทธาเองกะ ก็เลยทำอาหารกันเอง ว่าเองกะ เปิ้นมาตานโก้เข่าปองก้าอย่างนี้เนาะ ศรัทธาก็อยู่กันไป ช่วยเหลือตัวเองกันไป ศรัทธาเนาะ อินดูพี่น้องศรัทธา แต่เปิ้นก็มาวัดกันหลายอยู่เฮ้ย วานนี้มา 32 คนก็น่านับแล้วนะ แต่ก็หน้าเดิมน่ะนะ หน้าเดิมนั่นแล้วเนาะ ต้องขอบคุณตัง ปอหลวงมงคล มูลชีพ ด้วยเนอะ อยู่หนองเงิก เปิ้นก็ติดตามฟังตึงเจ๊าตึงแลง ไหว้สาบารมีตามเอิ้นไปตังท่านพระอาจารย์อนาลัย อนาลโย ด้วยเนอะ เปิ้นก็จังไลน์มาหาตุ๊ลุงอยู่อะเนาะนะ พระวิปัสสนาจารย์เนอะ อันเป๋นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ พระหลวงปู่ทองด้วย แล้วก็เอิ้นไปตังอาจารย์สุทัศน์ด้วยเนอะ กันทวัง เมื่อแลงเนี่ยเปิ้นทำได้ฟังไปกาดค่ำหัวนี้เนาะ เปิ้นเป๋นป้อจารย์วัดป่าตาลเนาะ ป้อจารย์นันเหลิมเขาก็มีหลายดู ป้อจารย์นันเหลิมก็มีนี่พอหนู วัดมอนฤๅษี ปากตั้งสามัคคี ปี้นันเหลิมเสียงดีเนาะ แล้วก็ตังปุณณดุนะ ก็จื้อป้อนันเหลิมเหมือนกันเนอะ ตี้วัดดุงหลง น้ำดิบหลงเนาะ ปี้นันเหลิมอะเนาะ ปี้นันเหลิม โอ้ จื้อเฉลิมนี่หลายเหมือนกันนะ ปี้นันศักดิ์ ปี้นันสมศักดิ์ กันทำก็ดงนิมิตรน้ำดิบน้อย อันนี้เป๋นผู้นำทางศาสนา เปิ้นว่าหื้อก็ว่าโดย เอาฟังเนอะ เอาว่าโดยกันเนอะ อิมานิ เอาว่าโดยป้อจารย์หมดจ้ะเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะเล่านิทานสักเรื่องเนอะ ยาวอะละเหมือนกันเนี่ย ก็จะพอดีกับเวลานะ นิทานเรื่องนี้เปิ้นว่า บุตรเศรษฐีสี่คนนะ อู้กันถึงเรื่องปิยวาจาเนอะ อันนี้นะ อู้มนต์จาหวานก้านี่ กำอู้กำหยาบคายกำหยังก้าเนี่ย มันอยู่ตี้วาจา คือว่าปิยวาจา อันลูกจายของเศรษฐีสี่คนนี่มีดังต่อไปนี้นะ อติเต ในอดีตกาลล่วงมาแล้ว ยังมีบุตรเศรษฐีสี่คนนะ ลูกเศรษฐีนี่มีเป๋นป้อจายหมดสี่คนนี่นะ ก็ปกติก็อยู่กันตี้เมืองปาราณสี พำนักพักอยู่ตี้ปุ้นน่ะ เมืองปาราณสี มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ ลูกท่านเศรษฐีตึงสี่คนนี่ก็ออกจากบ้านไป ออกจากบ้านไปก็ไปปะนายพราน นายพรานเน่อเนอะ นี่นะ นายพรานเน่อนี่ก็เปิ้นเป๋นคนตี้ล่าสัตว์โลดเนาะ บรรทุกเน่อ บรรทุกจีนมานี่ก็ จีนสดๆ นี่นะ เต็มเกวียนเต็มลำล้อ ดู เปื้อว่านายพรานนี่เปิ้นก็จะเอาไปขายเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเปิ้น เปิ้นก็จะเอาไปขายตี้กาดปุ้น เมืองปาราณสีปุ้น เปิ้นจะเอาไปขายตี้กาดเมืองปาราณสี ลูกเศรษฐีตึงสี่นี่ก็ไปหันใส่พอดี บ่าอ้ายเก้านั้นนะ นะ ก็เลยเอิ้นขอจีนกับนายพรานว่า บ่าอ้ายเก้านี่อู้กระโชกโฮกฮากหน่อยนะ มันมีอันเปิ้นว่าหยังก็เสน่ห์ในการอู้อะเนาะ คนที่หนึ่งบ่าอ้ายเก้าก็เอิ้นไปว่า อาเล อาเล ทุกขะตะ เปิ้นว่าลุกขะทะอีกอะ ดูก่อน นายพรานผู้ดุร้าย ไปเฝ้าไปเตอ คิงยังเกิน คิงยังเกิน ไปเมิดเตอ เนี่ย จอดเกิน จอดก็ยอยอโง่เกิน ยอโง่เกินนี่นะ เดียวเกินนะบ่า อัน เฮาขอจีนกินสักหน่อยละบ่า เอาไปลาบแลงนี่ มันเป็นอู้อะ มันอู้เป็นแบบลูกทุ่งอะเนาะ สุมาเนี่ย ตันจุงปันเน่อหื้อข้าหน่อย เนี่ย นายพรานได้ฟังวาจาอันหยาบคายเนาะ นายพรานเนี่ยนะ พรานเน่อนะ ก็หยิบเอาเน่อหื้อ มีปิ้นพังผืดว่ะ ปิ้นอินมันพองปุด โอ้ อย่างที่ติดเขี้ยว อย่างที่มาม อย่างที่อันเกี้ยวปุดปุ้นเนาะ นะ เอาไป เอาที่ปิ้นพังผืดปุ้นน่ะ ที่อันจีนขาวมันจิตติดจีนแดงกว่านะ จีนโลดเนี่ย มันใช่จีนลาบเนาะ เอาไป ลูกเศรษฐีคนที่หนึ่งก็ได้กาพังผืดว่ะ ลูกเศรษฐีคนที่สองก็ขอแก่นายพรานเน่อว่า เศรษฐะพาติก เศรษฐะพาติก เศรษฐาเนี่ยปิ้นอ้ายเนาะ ข้าแด่ปี้อ้ายพราน ข้าแด่ปี้อ้ายพราน ผู้ปิ้นใหญ่ เนี่ย นี่อู้ดีมาหน่อยเน่อ ท่านจุงหื้อเน่อของ ขอเน่อหื้อข้าพองเหรอ ขอเน่อมันขอจีน แล้วก็พร้อมขอในพอง แล้วก็เอาเพพอง อันนี้ความจริง เมียตุ๊ลุงวาแบบนั้น ว่าขอเน่อข้าหน่อยเหรอ นายพรานได้ยินวาจาอันที่ว่าไพเราะ ที่ว่าปี้น่ะ โอ้ อันนี้ปิ้นน้องเฮาเลยเนี่ย มันฮ้องเฮาอ้าย นี่นะ เนาะ ฟังวาจาจึงมีกรุณาน่ะ มีความกรุณา โอ้ อันนี้หันปิ้นน้องเฮากะเนี่ย มันฮ้องเฮาปิ้นอ้าย อ้ายพราน อ้ายพรานนี่นะ จึงหยิบ นะ จึงหยิบดีโฮง เออ มันใจสุมาเด้อ จึงหยิบเน่อ นะ เน่อก็จีนนะนะ ตีดีมีเน่อลำว่ะ นะ เรื่องปีน้องไงกะ ปิ้นต้น นะ ยื่นหื้อลูกเศรษฐีคนที่สอง นี่ ปวดตัวได้จีนไปลำแล้ว แล้วก็ศรัทธาญาติโยมคนที่สาม นะ บ่าอ้ายคนที่สาม ก็ร้องขอเน่อเหมือนกันเน่อ โดยวาจาว่า ตาตะ ตาตะ นี่เป็นบาลีนะหลวงนะ เปิ้นแปลว่า เฮ้อ หลวงใด๋ ข้าแด่ปอพราน เนี่ย มันฮ้องปอมแล้ว มันจะฮ้องอ้าย ข้าแด่ปอพราน ตันจงหื้อเน่อแก่ฉันบางเถิด นี่นะ โอ้ นายพรานเน่อ มันได้ฟังวาจาตี้เรียกร้อง ฮ้องเฮาว่าปิ้นปอเนี่ย ปวดโตหักไข่แต๊ๆ ฮ้องเฮาปิ้นปอ อันมันปิ้นลูกเฮากะเนี่ย ไอ้นั้นบ่น้อยเนี่ยนะ จึงหยิบเอาเน่อตี้หัว อันปิ้นหัวใจ๋อะนะ หยิบเอาเน่อหัวใจ๋หื้อแก่ลูกเศรษฐีคนที่สาม ดู คนที่สามนะ อ้าว แล้วในคนสุดท้ายนี่ปิ้นน้องหล้าเน่อ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าเฮานี่ก็ได้มาเสวยพระชาติปิ้นน้องหล้าของลูกเศรษฐีนะ ปิ้นคนที่สี่นะ พระโพธิสัตว์เจ้านี่ปิ้นลูกหล้าเนาะ ขอเน่อโดยวาจาว่าสหาย ฮ้องสหาย สหายนะ ดูก่อนสหายพรานผู้ปิ้นสหาย อันมีธุระเสมอ นี่นะ ตันจงหื้อเน่อแก่ข้าพเจ้าบางสิ นี่นะ นายพรานได้ยินฟังวาจาอันร้องขอว่าปิ้นสหาย ปิ้นสหายนะ ก็มีความยินดีมากมายเน่อ จึงมอบเน่อพร้อมตึงล่อตึงเกวียนหมดสิ้น โต ปันตึงล่อตึงงอว่ะหลวง โด โอ้ มันมาจับใจ๋อย่างใด๋เลยฮะเนาะ โอ้ ก็อันมอบตึงเน่อตึงเกวียนตึงทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ว่ะ แล้วจึงเจิญพระโพธิสัตว์เจ้า คือว่า ลูกหล้านะนะ ขึ้นมาสู่บนเกวียน ขับล่อไปตี้บ้าน บ้านเศรษฐีปุ้นนะ ขนเอาเน่อ ขนเอาจีนหื้อแก่ต้านพระโพธิสัตว์เจ้า จุนหมดเหล่มเกวียนนะ แล้วก็พระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งปิ้นน้องหล้าเนาะ ก็ทำการตอบแต นแก่นายพราน โดยโภชนะอาหาร ก็เอาจีนนะกะ มาลาบ มาส่าสู่จู้กั๋นน่ะเนาะ ใจ้กะ เออ ก็ว่าจะเอาอย่างนะ จะหื้อหมู่เนาะ ก็เลยน้อมนำเอาโภชนะอาหารอันสมควรแก่กาลสมัยนะ แล้วก็นำเอา บอกหื้อ อันเนี้ยนะ ท่านนายพรานสหายเฮ้ย ตั้งแต่นี้ไปนะ ข้าพเจ้าเนี่ยขอเจิญตึงลูกตึงเมของท่านน่ะ มาทำการทำงานที่เนี่ย ในคุ้มเนี่ยนะ คุ้มของท่านเศรษฐีน่ะ เฮาจะเลี้ยงดูปูปาดอย่างดี บ่หื้อได้อับจนกันอยาก ลูกเต้าเหล่าหลานของท่านก็จะสูงเฮนหมดอะ นี่นะ จะสั่งสอนหื้อเป็นคนดิบคนดีนะ แล้วก็จึงสั่งสอนนายพราน หื้อละการกระทำปาณาติบาต มันต้องไปล่าสัตว์ล่าเนื้อ และมันเป็นบาปอีกว่ะ หื้ออยู่เนี่ยนะ กวาดทรายได้หญ้าเผาไฮ่เผาสวนนะ ใส่น้ำลำไยไป น้ำลำไยเต็มมีก้า เก็บมง เก็บมงงาจ้างแดง เก็บมงทูมุบนะ โอ้ อูทูอ่ะ เลี้ยงชีวิตเฮาแต่ตามธรรมดาเนี่ย มันต้องไปเบียดเบียนสัตว์ดอก มันต้องไปล่าสัตว์ล่าเนื้อ ตอนนี้ไปนะ หื้อลูกหื้อเต้าหื้อลูกหลานเมแป้งเนี่ยมาอยู่กินกันเป็นจุ่มกันเนี่ย เป็นปีเป็นน้องกันเนี่ย เอ้ยนะ พระโพธิสัตว์เจ้าเป็นน้องหล้า เออ แล้วก็หื้อเลี้ยงชีวิตตางคารวะโดยความสุจริต จุนตลาบต่อเต้าดับสิ้นชีวิตสังขารน่ะ นิทานเรื่องนี้ก็นำมาถกหื้อปิ้นนิเคปบท หื้อปิ้นอันอุทาหรณ์เนาะ เพราะว่าเหตุฉะนั้นเนี่ย เฮาตานตังหลายเนอะ ลูกนายพรานคุณหลาบเปิ้นก็เลยสั่งสอนไปได้เหมาะนะ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ฟังน้ำฟังธรรมตอนบ่ายนี่ก็ดี เมื่อเฮาเกิดมาแล้ว พบพระพุทธศาสนาก็อย่าได้กล่าววาจาอันหยาบจ้าเนอะ จงกล่าววาจาอันไพเราะ ปิยวาจาอ่อนหวาน อู้โมนจาหวาน นะ มันแล้วแต่กำอู้ทางนั้นนี่นะ แต่กันเนาะ มันแล้วแต่กำอู้นะ อู้หื้อเปิ้นฮักอยากนักจักฟังกัด อู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้นะ หื้อปิ้นใจ๋ฮักชอบใจ๋แห่งปวงชน ปิ้นตี้ฮักตี้ชอบใจ๋แห่งปวงชนนี่นะ เฮาผ่อล่อเปิ้นมาหาเสียงนะ เปิ้นอู้กำดีอ่อนหวานทั้งนั้ น ไหว้หมดอะ ย่อมปิ้นมงคล นำมาซึ่งผลในจัดนี้แล้วก็จัดหน้าตวยเนี่ย บุคคลที่กล่าวกำมุสาหาประโยชน์จะนาบ่ได้นั้น จึงจักนิยายมาสาถกเนาะ จบเวลาพอดีซะนะ อันนี้ จบนิทานพอดีนะ ขอบคุณเนอะ อันนี้ก็นิทานบ่าเก่าเนอะ ศรัทธาเนอะ แล้วยังมีอยู่นะ พวกตุ๊ลุงจะค้นคว้าแถมอยู่ อันนี้ปิ้นสมุด ปิ้นหนังสือสมัยมันเก่าแท้ๆ หลวงพ่อเอามามอบหื้อเนี่ย หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านพระครูสาธุกิจจนะ ตุ๊ลุง อันนี้เข้าท่าดีเฮ้ยนะ มันเป็นนิทานนะไอ้นะ มงคล 38 นี่นะ แล้วเปิ้นมีนิทาน กำกับโดย มีแผวโคนันทวิสารเนี่ยเปิ้นน่ะนะ มันก็มีหลายอย่างอยู่ ก็คอยเอามาค้นคว้ามาเสนอแนะหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ แล้วก็ยังมีนิทานเรื่องบุตรเศรษฐีสามคน นี่ มันปิ้นจะได้ มันพุกเล่าลองเอามาเล่าหื้อฟังนะ มันเจ้าลูกเศรษฐีสี่คน มันพุกเจ้าจะมีบุตรเศรษฐีแถมสามคน นะ นี่ลองมาฟังก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ปิ้นเรื่องเล่าของนิทานก็ปิ้นการเสนอแนะปิ้นอย่างดี เอามาเล่าสู่จู้กันฟังกันไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิ้นได้ ได้มา นี่นะ ศรัทธา เดี๋ยวกันเนอะ มีนี่แถมอย่างหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยม เรื่องอันของครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ก็มันพุกกันเนอะ แล้วมันพุกนี่ก็จะเสาะธรรมมาวาอยู่ คาธรรมก็ได้หลายนาทีอ่ะ เจ้านี่ยังจะเตะจบแต่ว่า เดี๋ยวปิ้นคาถ่องคาถาข้ามยานาชุมา เดี๋ยวตุ๊ลุงก็ ช่ำเตอเวลามันหน่อยก็ข้ามไปพองนี่ก็มีนะ แต่ว่าจับใจความได้นะ ตานน้ำตานธรรมก็ปิ้นธรรมของอาจารย์พระครูสมเพชรปัญญาโน แล้วก็ของตุ๊อุ้ยพองนี่กะ แล้วก็กำ คำกรเล็กๆ น้อยๆ กำในเน็ตพอง แล้วก็ของปอนนานสุนทรบุญญาสิงห์หลายๆ ท่าน แล้วก็ของปอนนาน พระอุ้ยนานเทนอ่ะ พระอุ้ยเทน ที่เปิ้นนั้นฝากหื้อตังท่านอาจารย์สมนึกมา ก็ยังไม่ได้เสียงตัวเนาะ ยังเล่าได้เสียงตัวนะ ยังมีแถมหลายอยู่แหละโทษ ก็เอาไว้อันเกินศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าเหลือแถมสองเจ้าอยู่เ นาะ มันพุกแถมวันฮือแถมอ่ะกะ มันพุกนี่ก็ติดตามฟังตังพระอาจารย์เณรลักษณ์ปัญโญนันท์ เปิ้นก็จะมาเข้ารายการตอนแลงอย่างเอี้ยนะ ศรัทธา ก็ปิ้นกำลังจิตกำลังใจกันไปเนาะ ศรัทธา ยุคนี้สมัยนี้ ยุคโควิด ได้ไปไหนก็ฟังน้ำฟังธรรมกันไป อันเป็นน้ำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ก็ฟังกันหลาย ก็ขอบคุณเด้อ ตังเปิ้นส่งไลน์มา ก็มีแม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ แม่ย่อยนี่ฝนตกเนอะ ตุ๊ลุง ปุดตัวแม่ย่อยปุดนี่ฝนตกอ่ะนะ แม่ย่อยฝนตกเจ้า ยาย คุณยายจันทร์ อันนี้แม่จันทร์เลื่อนใส ตักทายมาเนาะ ชมรมวิทยุสื่อสารสมัครเล่น CB ดอยหลังถ้ำ ขอบคุณเนอะ ตังปี้อ้ายไตโห นิกรชัยน้อย แม่คำแดงคลองมีโดยทักทายมา แม่ครูทองคำทิวงศ์คำ เสาหินสีโบบานบั่น ปุณณดอยติปุ้น อยู่ที่เก่าเจ้าหน้า ว่าหน้าเดิม ขอบคุณแม่จงดีเนอะ เชื้อกันทา จากฝางเนี่ย เปิ้นก็ส่งไลน์มา แม่ทองคำ แม่ทองคำ พรหมมินทร์จากอินตะขิน ฟังอยู่เนอะเจ้าเอ้ยนะ แม่แตงปุ้นเนอะ และเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตรวรกิจโจนะ แล้วก็มี บรึบ ดู ตุ๊ลุงนี่จบสูงนะ ไปเป้าไปตานวะนะ มันแปลให้ฟังนะลุงเนอะ มันจะจ้า มันจะหยังอะ มันจะจ้า ดื่มแปลให้ฟังเนอะนะ เอกราชแสงเงินนะ อันนี้ก็ตุ๊ปี้หน่อยเนอะ จากวัดป่ายางเนอะ ตุ๊ปี้หน่อย ตอมคำ นี่ตอมคำนี่เปิ้นอยู่ไหนหมู่น่ะ เจ้าหันปี้นานศักดิ์ศรีแท็กมานะ ปี้นานศักดิ์ศรีจากสัน ป่าตอง ปี้นานศักดิ์ศรีโฆษกตกงานเนี่ยเปิ้นว่านะ อาจารย์ชัยทองขัน อันนี้ปอครูเก่าเฮาเนอะ เปิ้นจังส่งข้อความดีๆ ข้ามน้ำปิงมาหื้อตุ๊ลุง พุกเอามาดำเนอะ อาจารย์ชัยทองขันนะ จากหนองผาขาว แล้วก็มีคุณโยมกัญญาจานะ เนอะ จากทุ่งเสี้ยวนะ ก็ทักทายมา โยมสุรชัยเด้อเนอะ จากเมืองจีหลง เมืองจีหลง ขอบคุณ เออนะ ปี้นานศักดิ์ศรีด้วยเนอะ ปี้อ้ายบรรจงเฮา ปี้อ้ายไตโห กันทวงศ์เนอะ น้ำดิบเนอะ นี่ตัวแทนปี้น้องน้ำดิบเนอะ ขอบคุณโดย เอิ้นไปตังแม่จันเพ็ญคำโพธาโดย แล้วก็ แม่อำพันธ์ ญาณตาลจากบ้านหวายโดย แม่แดงอำพรโดยเนอะ แม่แดงอำพรโดย ก็ขอขอบคุณที่เปิ้นตักมาตังหลาย ตุ๊ลุงแก้วจากม่อนจอมผอโดยนะ เอาละ ศรัทธาตักไลน์มาแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้เปิดโอกาสหื้อศรัทธาเนาะ โทร กันเข้ามาตำกำหนึ่ง เอี้ย นี่ภาคตอนบ่าย ตุ๊ลุงก็มีตัวจ้วยก็คือศรัทธาน่ะ จ้วยกันจัดรายการน่ะ บ่ต้องไปเกรงใจเนาะ โทรกันมา จ้วยกันอู้กันจ๋า เพราะว่ารายการตุ๊ลุงนี่ มันเป็นรายการหน้าหมู่เนาะ จ้วยกันนะ เป็นปี้เป็นน้องกัน เฮาบ่ได้ตักตายกัน เฮาบ่ได้ว่าหยังหื้อไผ นะ ด้วยความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เอากันเป็นปี้เป็นน้องเยอะแยะนะ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำนะ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือ อยู่ที่ตนเอง ใคร่โทรมาก่อนนี่มีผิดอ่ะเนาะ แม่จันสม เจ้า แม่จันสม นมัสการเจ้า เจริญพรเจ้า แม่จันสม ไปอันธุระตังนอกมา เออ ดีกว่า อันตันได้ฟังธรรม ได้ธรรมก่อนละเจ้า แม่เฝ้าอยู่นี่ ก่อนแม่ฟัง เปิ้นฟังอยู่เด้อ เจ้า เทศน์ธรรมผูกหนึ่ง แม่เปิ้นข้าฟังอยู่เนี่ย เออ ดีอ่ะ เปิ้นฟังยองจะฮู้เรื่องอ่ะเจ้าฮะ อันนี้มัน บ้านแม่คำเปิ้นก็มีแค่คนยอง ฮะกะ ยองละปูนนักแต่ นึกว่าอันนี้มันอู้ภาษาขมุไอ้ข้าเอ้ย อู้อย่างอี้เนาะ ใช่ไง ยองแม่คำก็มีบ่เลอะ เออ เอาบ้านแม่เปิ้น ใช่ๆ ซะมาให้ถึงบ้านเลย แม่คำ แม่คำโซเปิ้นนะ แม่คำโซเปิ้น พี่น้องก็มีดู ไอ้ปีข้ามก่อนอ่ะ เปิ้นลืมเฮาละกะ เออ โอ้โธ่ เปิ้นไปอยู่เป็นที่มีกินอยู่ปูดูมก่อนนี่ครับ ปอหลวง เจ้า ปอหลวงสา ปอหลวงธรรมรงค์เขาน่ะ ไปแวะกินข้าว งาย โดยร้อนๆน่ะ แม่เปิ้นน่ะ นะกะ แม่คำโซเปิ้นหมดนะนะ โอ้โธ่ เจ้า แม่คำโซเปิ้นนะ พี่น้องมีปูนดู เปิ้นลืมเฮาแล้ว ไอ้ปีเขานี่น่ะ เจ้า ก็ไปแม่สายครับ ปอหลวงสาเขาไปแวะกินข้าวงายหาคำก่อนนะ อ๋อ ไปแม่สงเขา เข้าวัดแม่คำฮะกะ อ๋อ ที่เลี้ยวเข้าไปอันแม่คำโซเปิ้นฮะ เออๆ ที่วัดแม่คำหลวงนั่นน่ะ ป่าซางกับปอหลวง ปอหลวงทองอินเนาะ คันธุลา ป่าซางอันเปิดบ้านป่าซางเหมือนกันนะ เปิดขายอันไฟดู เดี๋ยวนี้มี เจ้า ตัวงานเปิ้นปิด เปิ้นมีงานนี่ เจ้า โอ้ ตั้งแต่ก็อยู่ กลุ่มไหนกลุ่มหั้นเนี่ย นั่นก็อยู่ในกลุ่มหั้น ให้บ่ต้องไปขายหมู่ไฟหรอก เจ้า ขอบคุณแม่จันสมหนักๆเด้อ เป็นกำลังใจนะเจ้า ฟังตลอด โอ้ สาธุ แม่เปิ้นฟังประจำเมาะตี 3 อะ ผู้ฟังท่านได้บอก แม่อุ้ย แม่หลวงเปิ้นฟัง เจ้า เจ้า ตี 3 ก็เปิดให้แม่ฟัง เออ ได้ครับ ท่าน ตุ๊ลุงยังมาละ เจ้าได้อยู่ เออ เจ้า นมัสการนะเจ้า ขอบ คุณเด้อ โถ่ แม่จันสมนี่เปิ้นจิตอาสาเด้อนี่นะ เป็น อสม. เป็น อสม. โดยนะ รุ่นแรกกำแล้วเด้อเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า ตุ๊ลุงยอง เออ อยู่ตังใดจ๊ะแม่ แม่โทร แม่ฟัง ก็ถึงโทรผมได้ก็สิบอัน แม่อยู่ไหน แม่คำแดงของมี อยู่บ้านแม่สุนน้อย ได้ฟังจากสถานีนั่นบ่สว่า ง แม่คำแดงนี่กะ เจ้า แม่คำแดง แม่คำแดงของมี เออ ของมีเนาะ เจ้า อันอยู่เมืองฝางนะ เมืองฝางนะ อยู่บ้านแม่สุนน้อย แม่สุนน้อยเนาะ อ๋อ แม่สุนน้อย เออ อยู่ใกล้กับอันแม่ อยู่ใกล้กับอัน ว่า สันทรายของน้อยอยู่ใกล้กันก่อ บ้านปนันพรหมอะ แต่ของน้อยมีตังเหนือ อ๋อ ตังนี้ สุนน้อยนี่มันมีย่านนั้น หนองยาวอะ อ๋อ เออ หนองยาวอะ กาดหนองยาวอะ หนองยาวที่กาดหน้าวัดหนองยาวนั่นใช่ไหม จำแม่นแล้วเจ้า ที่กาดหน้าวัดหนองยาวนั่นนะ แล้วทางซอยเป็นเข้ามาทางในเด้ มาทางใน ทางบนโต๊ะ ทางด้านเหนือวัดนั่นน่ะ ฟังคืนของวัดพระบาทอุดมเนาะ เจ้า ชัดเจนเลยนะแม่เนาะ มันบ่เคยติดนะ โทรเท่าใดเท่าใดถึงมาติดสักเทื่อ ติดแล้วเหรอกำเนี่ย เอาติดกำแดงเนี่ย ฟังอยู่นะ ฟังเป็นประจำนะ ว่าจังก็ฟัง ว่าสายก็ฟัง ฟังทุกรูปทุกหลงทุกตนทุก ทุกองค์ ทุกองค์ ทุกก็มาฟังแถมพระอาจารย์เน้นหลัก ตอนบ่ายนี่นะ พักพุทโธ ใครอู้โดยตึงมาได้ตันเขาตึงตันเปิ้น เต้นแล้ว เต้นแล้ว โอ้ ขอบคุณแม่คำแดงหนักๆเด้อ ของมี เจ้า แม่สุนน้อย กราบนมัสการเจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า แม่ ฟังตลอดนะเจ้า ครับ ผู้ก็ฟังแถมเนาะ ผู้เจ้าก็มาอยู่ แม่คำแดง เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง มาแล้ว มาแล้ว อันนี้นี่พญาบ่ดู ป้าน้อยบุญปันมาแล้ว มันตึงบ่เหลือสักคน ตายหมดกะโลกเนี่ย แต่ ต้องทำผูกใดก็ได้ คนตึงตายหมด บ่เหลือสักไผสักคนว่ะ แต่กะ โอ้ มันจะรอดขาไปไหนก่อน ป้าน้อยก่อ เนาะ มันจะรอดไปไหนหมอ จะคิวไผคิวมันแล้วเนาะ ทุกคนต่างมีคิวอะ ต่างมีคิวอะ ถึงเวลาออกคิวออกก็จะเป็นต้องออกกันเนาะ แน่นอน เปิ้งใจอะ เปิ้งใจ เปิ้งได้จริง ตึงรับรองเลยค่ะ ลาบอะ เมื่อไรเนี่ยเนาะ ลาบก็ลาบเลยกัน แต่ตึงหล่อตึงโง่เนี่ย ฝนตกกะย่างเนี่ย ตุ๊ลุง โอ้ บุญว่าอันนั้นนี่ตกดีแต่แต่เนาะ ตกตัวคืน คืนหุ้ง หรือว่าวันค่ำวันนี้ ถ้าใช่อย่าง 25 กันล่ะ ดู ตอนนี้นี่แดดแสลดเนอะ ตอนนี้นะ นี่แหละครับ มันมีติดเนี่ย บ่ได้ลาบเลยไปไหนล่ะ ดีแท้ตัวหน่อย ครับ ไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ สาธุ สาธุ นี่ก็ดีอกดีใจละ โมนอกโมนใจ ป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจ๋าน ลาวัดเขาเปิ้นโทรมาไหน แม่หลวงเขาโทรมา บ่ต้องเกรงใจเด้อ อันนี้ก็แม่บัวผัดเด้อกันเนี่ย บุหลัน บุหลัน เจริญปอน โอ้ ติดเหียกำ สาธุ กราบนมัสการเจ้า อ๋อ อันนี้แม่หยังก่อนนะ แม่อินทนิล อยู่แม่สุนน้อย เมืองฝางเจ้า อินทนิล โอ้ โทรตะกี้รอบแรกก็ติดละ ติดหลุดเอาเดียว แซงแหม เอากำนั้นตึงติดว่ะ แม่สุนน้อยนะ นี่ก็โทรตั้งแต่ก่อนจะเปิดสาย บ่ตันแม่จันสมสักกำ แม่จันสมนี่ ฟังอยู่นะว่า โอ้ แต่ว่ามันคืนนี้มันฝนตก ฟ้าห้อง สถานีก็ดับไปห้อง โยอาจารย์นี่ลากมาวันนั้น โอ้ จะฟังจะดี ปะโต้ฟ้าบังบัง ว่าปะโต้ฟ้าปิดอะจ้ะ เลยบ่ได้จุใจ เห็นมีหนังฟัง ผู้คนมาอยู่ ติ๊กต็อกอยู่ตัวเนี่ย ก็เลยฟังเลย ก็ขอหาท่าน ให้กำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณ แม่สุนน้อย ฝนตกนะ เจ้า ขอบคุณ กราบนมัสการเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า แม่อินทนิลนี่เสียงป้อยดี เสียงดังฟังชัดดี แม่สุนน้อยเด้อ ขอบคุณเด้อที่โทรมานะ เจริญปอน สาธุเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่พันธุ์เนาะ เจ้า ฟังอยู่เด้อ แม่ พันธุ์ แม่พันธุ์นี่ก็ป่าบง เจ้า ผาบงฝาง ฝนตกก็เจ้าตุลุง มีหอแดดอยู่นี่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันยังแดดจุนเห็นตะวันตกพุ่น บ้าน บ้านเจ้าแต่ว่าก็ตก แต่วันนี้มืดอยู่ ตกเนี่ย ก็มันได้คิวด้วยค่ะเนี่ยนะ น่ะ ได้คิวจ้ะ จ้ะ อย่างอาจารย์ ได้ ก็คือคิวแต่ปรุง ก็น่ากะ โอ้ มันถ้าแต่คิวบ่อยพุ่น เจ้า ฟังอยู่เน้อ ตุลุงเน้อ โอ้ ขอบคุณแม่พันธุ์หลายๆ เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า เน้อ โอ้ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ โอ้ เจ้า พี่น้องเมืองฝางนี่มาแฮงเน้อ หลายสายแล้วนะ เดี๋ยวนี้แม่แจ่มยังมาเด้อเน้อ บ้านตับ บ้านตับ เปิ้นโทรมาหลังไมค์เด้อ บ้านตับ แล้วก็แม่หนูนา แล้วก็แม่ขันแก้วตังสามนะ จังเคิงบุญน่ะ แล้วก็ต่อเฮือโทรมาพอง ปานนั้นประเสริฐรอดตังเมืองนาน่ะ เป็นตัวแทนโทรมาพร้อมกัน ตัวแทนมา ตังองคลุงตังในเมืองตวย แล้วก็ตังโซนใต้ โซนใต้นี่ก็ตังเวงหนองหล่องเขาเนี่ยเนาะ โทรกันมาเนอะ 089 955 6506 ก็วันพุธเจ้านี่ก็ตุลุงก็มาแถมเจ้า พุธนี้จะเสาะธรรมมาเตดอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ แล้วจะเอานิทาน ลูกเศรษฐีสามคนนะ ลูกเศรษฐีสามคน แต่มันเป็นจะได้ลองฟังบ่ นิทานเจ้านี่ ลูกเศรษฐีสี่คน บ่อายเก้าเนี่ย อุ้มโอนให้นี่ มันเป็นนักเลงอะนะ เลยได้การพังผืดอะ ตังอาจารย์นิพนธ์เขา แล้วก็หลวงพ่อมานิต เจริญปอน นมัสการเจ้า ตังใดจ้าแม่ ตังแม่อุ้ยนง โอ้ แม่ครู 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 ตั้งรับฮัดอยู่ อู้ได้หรือยังเนี่ย ได้แล้วกะ ได้แล้วกะ ตั้งรับฮัดอยู่ในบ้านเคหา ตามกฎกติกาอยู่เจื้อเพื่อชาติ ต้องควบคุมใจ ใส่ใจสุขภาพ ต้องระวังภัย ใส่ใจชีวิต ในวิถีใหม่ ภัยจากธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศ ติดตามฤดูกาล ผ่านไปวันๆ โลกไร้พรมแดน แสนสะท้านใจ ซ้ำภัยโควิด ติดตามลูกหลาน ปลายปี 63 ทุกผู้ทุกนาม ต้องระวังภัยใน New Normal เน้อ ผู้คนคิดถึง แต่บุญอยู่กับการฟังที่ว่า พระเจ้าก็บ่ไหวคืนรบกวน นมัสการเจ้า เป็นกำลังใจให้นะเจ้า ขอบคุณแม่นงเน้อ แฟนคลับเพิ่นเลิกก็เติม เป็นหยังเนาะ เป็นหยัง เป็นหยัง โทรมาหลังไมค์ก็ ได้ ไหว้สาเจ้า สาธุ นี่แม่ครูนงเน้อ 80 ปลายแล้วนะเนี่ย โธ่ เพิ่นเขียนกลอนจัดเด็ดอะ เอิ้นไปดังพระครูเกษมปัญโญพุ้นด้วยเน้อ ห้วยปันจอย อาจารย์เลื่อนตาเสี่ยว พระครูเก่าตุลุง เจริญปอน สาธุตุลุง โอ้ พี่นันปึ้งมาแล้ว พระอาจารย์เก่า โอ้ พี่นัน มันก้อมไปหน่อย เอายืดให้หน่อยจ้ะ เนาะ พี่นัน พี่นันปึ้ง เจ้าก็ เมืองใจข้าล่าง แล้วว่าเป็นการแก่เอาไปลาดกินบ้านน่ะ นั่นน่ะ อ๋อ นึ่งข้าวอุ่นเนี่ยเนาะ กับอุกกับจานี่สำคัญนะ พี่นัน โอ้ ใจกะ แต่ดึงหลอดดึงเกวียนอะ ผมม่วนจะได้ตุลุง พี่นันปึ้งนี่ก็อู้มนต์อยู่กะ โธ่ โอ้ ดีกะ โอ้ ผมม่วนจะได้ เอามาเสียงเอามาแหงเอาไป ปานนั้นสายันนี่เน็ตกะได้ สมมุติอู้อ้อยซ้อยดีนะ อ๋อ ได้ อันนั้นนี่ไปแล้วอ่ะ เพิ่นน้ำอ้อยน้ำตาลได้กะ ใจกะ กิริยาวาจาได้กะ อ๋อ อันนั้นนี่ มันเข้าถึงธรรม อันนั้น เนี่ยได้แดนเนอะ เอาเนี่ยก็ได้ เอาไปเลย ว่าหื้อได้ หื้อเตี้ย อันนั้น โอ้ บ้านนี้ไม่ได้ยินโทรมา เฮ้ย ตุ๊ลุง สองนกเลย ไม่ได้ยินนะ ที่ไหน ชั่วโมงแรก พี่นันสายันมาแล้วค่ะ พี่นันสายันมาแล้วกะ เจ้า สายที่ 8 สายที่ 8 โธ่ เป็น ลืมคิงบ้านรับฟ้องวิทยุเนี่ย ไปปิ้นหยังก่อ รับก็ดีนะกะ โอ้ บรรยากาศปิ้งมา มันอัน ดูอยู่บ้านโน้น ดูหลับนะ ผม มันอิดมันมอยด้วย มากินข้าวบนเตียงป่ายอะ ขอบคุณพี่นันเด้อ พี่นันปึ้งนะ สาธุ โอ้ เจ้าหลวง สาธุ สาธุ พันเต พันเต ครับ โธ่ ตังดอนตันปุ้นนี่เปิ้นบ่อน ได้กินแมงมันโขแล้ว โยมพิสมัยก็บ่น เพื่อจะต้านผ้าป่านะ ปีหน้าพวกกันนะ 9 มกราพวกนะ พวกเราได้หิมหมื่นแล้วอะ ดู นมัสการเจ้า ยายพร ยายพร เอาเลย เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย ร้องวัวแดงข้างกำแพง ร้องวัวแดง เอาเลย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ แกเอามาอู้อยู่ เอาไอ้เวิร์กออกก่อนกะ สแตนเลสอะ เนี่ย เอาสแตนเลสออกก่อน เอาวาเลย ก่อน อ๋อ ก่อน ดอกแดงอย่า เดี๋ยว เดี๋ยว เอาลองมาเหรอ หนึ่ง สอง สาม กุหลาบแดง เดี๋ยว แฝงค่า เอาฟังเลย คำว่ารัก ไม่ใช่กะ เอาลองมาเหรอ ทั้งครอบครัว ลูกหลานให้เป็นสุข นั่น ไร้ความทุกข์ใดๆ มาแล้ว อธิษฐาน เจริญธรรม ให้มรรคผล นิพพาน จิตเกื้อหนุน เบิกบานนิรันดร ขอจึงมีแก่คุณบาอาจารย์ ให้มีพระคุณ เพื่อให้ทาน ความรู้ แก่เรายิ่ง อีกทั้งเมตตาด้วยใจจริง หากผู้อุปถัมภ์การุณยิ่ง ทุกท่านเทิน พร้อมทั้งทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกข์โศก เวียนวน จนสงสาร ดูพระธรรมมรรคผลนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณทั่วทีเทิน สาธุ สาธุ จบแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ได้ 2 คะแนน กินข้าวหลายๆ เนี่ย มัมมัมนะ กินข้าวหลายๆ ฝนตกเหรอ มีฝนอ่ะ แดดเนี่ยนะ แต่ถึงบุญอ่ะ ถึงตะวันตกบุญอ่ะ มันมืดอยู่ ลมโชย นั่นน่ะ ถึงมืดถึงจะหลง แล้วมันจะ ฝนจะตกแล้วนี่ ถ้ากินเห็ดถอบก็เอาสแตนเลสเอาเนี่ย แล้วพอผมได้กินด้วยนะ นั่นน่ะ อันนี้ได้ไห้แล้วนี่ เจ้าได้ไห้น้อย พอหนึ่งเห็ดถอบก็ล่ามเราให้พอ ได้กินแล้วก็ ก็เพื่อมาต้านนะครับ เดี๋ยวก็ ระวังไอ้โม่งดำจะบุกวัดอ่ะ นะครับ เจ้าไม่ยังเขา เอาอันอ่อนๆ นั่นเนอะ ยายพร กินนั่นแก่เนี่ยมันได้นะ เอา ขอบคุณยายพรเนอะ ผู้มาดำเนอะ เจ้า นมัสการเจ้า นมัสการเจ้า สาธุ สาธุ นะ ยายพร 89 98 79 79 อ่ะ เต็กจะเนี่ยแหละ เจริญพร ไหว้สาตุ๊ลุง แม่บุญนะ เจ้า แม่บุญกาดกล่อมมาแล้ว ทีมงาน ฝนตกอีก ทีนี้ตกบ่าๆ เลยก็หายากเลย นั่นก็มันอย่างนี้มันแยกแผ่นดินนะ อย่างนี้ตกกะที่เปิ้นตกแล้วตกแหม อย่างที่เปิ้นแห้งแล้งทุรกันดารนี่มานี่ ปากตก คราวนี้ก็ตกว่ะ เนี่ยมันไปตกที่เปิ้นนี่จ้ะ แต่ ที่ให้มีศูนย์พุ้นเนาะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ ในเมืองมันจะมีอย่างนี้ เจ้า สบายดีเนาะ ยายบุญเนอะ บุญฮักษาเนอะ เจ้า แม่บุญ ไหว้สาเจ้า แม่บุญกาดกล่อม โอ้ แม่บุญขึ้นกาดกล่อม แม่น้อยขึ้นกาดนัดนี่ แม่น้อยกาดนัดดอนหลวง เจริญพร ครับ นมัสการอาจารย์ โอ้ มาแล้ว หลวงพ่อมานิต โอ้ ไหว้สา ไหว้สาครับ ดักเอาต้านอัน ของอัน เจพรน่ะ ม่วนดี ม่วนดี คือลงคือสองอะ สองคะแนน คือสองคะแนน ผมให้ 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มเลยเนาะ 10 คะแนนเต็ม กำลังใจคือเจพรน่ะ แล้วกี้ทำเลื่อนมาทำมาปากับแม่บุญกาดกล่อมกันเลยอะ แม่บุญกาดกล่อมอย่า ก็หายไปจนหมดแล้วล่ะ นั่นเพิ่นก็ฟังอยู่ เพิ่นกั้นเต้งเต๊กน่ะ มันติดอ่ะ โอ้ น่าบุญได้มาฟังแม่บุญกาดกล่อม แล้วฟังมันมาหน่อยบุญเนอะ กำลังใจตุ๊ลุงน้องกา เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปถึง 9 นาทีเกือบปลายหน่อยนะ โอ้ เวลาเปิ้นเลอะอยู่ เวลาเปิ้นเลอะ คิดเต๋อท่านอาจารย์ เตรียมก่อนยาวๆ หน่อยก็เดี๋ยวนิมนต์ให้กำ แล้ววันพุธนี่ท่านตุ๊ลุง ถ้าเป็นตะก่อนเนี่ยนะ อุ้ย ผมนี่เนาะ ก็จะฝากผมซื้อเทปซอห่ำของครูบาเจ้าของแม่บุญสอนเนี่ยเนาะ เปิดวิทยุฟังเทศน์ฟังเนี้ย คนเฒ่าคน 80 ปลายแล้วเนาะ แล้วตอนหลังเทปนั้นเพิ่นให้ดูไป คือผมไปเสาะซื้อที่สถานีวิทยุ อวท. 2 เนาะ ว่าอันคุณสว่าง สิงหาไกรราช เพิ่นจัดอยู่หั้นน่ะ เพิ่นว่าบ่มีแล้วเนอะ ชุดนี้นะ อย่าไปเสาะ บ่มีละ แล้วเดี๋ยวนี้มันเขาหันได้ยินบทเปิดในสถานีวิทยุต่างๆ ที่อัน ขึ้นธรรมะนี่ก็ยังมีห้องเนาะ ครับ ที่ลุงผมได้ค้นคว้าแล้วมันเข็มแล้วแต่ เขาฟังว่าอันแม่ฟังแล้วมันเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ โอ้ ไม่นับการเนาะ ไอ้ยัวว่ะ อินดูกูบัตรครับ มันนับแต่ขังคอกกันนะ เขาว่าคนเฒ่าอยู่เมื่อวันเนี่ยเนาะ เปิดวิทยุฟังให้อย่างเดียวเนี่ยเนาะ อ่ะกะ ฟังไปก็จินตนาการไปก็เหมือนได้อีกทุกบุกทุกทีทุกครั้งอยู่ได้นะ ฟังซอ โอ้ ชีวประวัติครูบาเนี่ยมันการอกได้กะ ฟังซอเนี่ยมัน โอ้ ถ้ามันมีนะตุ๊ลุง เขาเปิดเด็กอย่างตุ๊ลุงเปิดเพลงเขาขั้นในรายการให้หน่อยแล้วนะตุ๊ลุงเนาะ โต สุดยอด สุดยอด ไผก็ตึงไหว้ตึงสาละ ในประเทศไทยเป็นหนึ่ง วันนั้นดูข่าว ดูข่าวเรื่องครูบาเจ้าที่เมืองเหนือเฮานี่นะ ครับ เพิ่นว่าทั่วโลกแล้วกัน ประเทศไทยนี่เป็นหนึ่งอะ หนึ่งเดียวคือนักบุญแห่งล้านนาไทย ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย โอ้ มีคน เพิ่นเอาวัดศรีโคมคำ วัดพะเยานั่นน่ะ มา ครับ ออกในรายการแล้วผมก็ติดตามดูอย่างนั้นน่ะเนาะ เพิ่นมีฮอยฝ่ามือฝ่าเท้าของครูบาเจ้าเนาะ ที่เพิ่นจารึกไว้นั่นน่ะ เป็นที่เพิ่นไปสร้าง อันอย่างที่อันวัดศรีโคมคำนะ วิหารนะ เพิ่นปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนเป็นวิหารน้อย เอารูปครูบาเจ้า เอาอย่างสะสะเปิด เอาถึงนั่นน่ะ อัฐิของครูบาเจ้าเข้าไปใส่ไว้นะฮะเนาะ คนก็ไปไหว้ไปสาทางเหนือ ทางใกล้ๆ พะเยามันไป เดี๋ยวนี้ไปมันได้เตื้อ พะเยามันยังติดอันดับอยู่นะเนาะ โควิดติดต่อเนี่ยนะ เพราะวัดอย่างเดียวเหรอตุ๊ลุงเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญ เอาขอประชุมมา แต่ขอนิมนต์อาจารย์นิมนต์เนอะ เอาต่อ ครับผม นี่ก็ได้เลย สักพักก็ได้ เพราะว่าผู้ก็ติดตามตอนเช้าตุ๊ลุงยองน้อย แล้วก็พวกเจ้ามาอยู่เนาะ ฟังกันไปได้ ธรรมะสอนใจไปเถิด ตึงปกของศรัทธา ตึงครูบาอาจารย์ ฟังกันไป คิดกันไป อู้กันไปเนาะตุ๊ลุงเนาะ แบบสันพี่น้อง แบบสันพี่น้อง ช่วยกันจัดกันอู้ ขอกราบนมัสการลาก่อนเนอะ สวัสดีครับ ครับผม ไหว้สาครับ หลวงพ่อมานิต ถาวโร นะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญ นะ ดอยสะเก็ด ป่าไม้แดงเด้อ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่ปานี มอมอ มาแล้ว เจ้า เจ้า อันกูแต่นี่ติ่ม อันล่ำโทนี่คือว่าฟังอยู่ทุกวัน แล้วฟัง แล้วก็อยู่กูสอนกู แล้วก็เปลี่ยนให้เปิดโทฟัง ฟังแต่ตึง บ่ยังฟัง อยู่ฟังไปตลอด มึนๆ มาก็หยอดให้ตึง อากาศไม่เป็นหยัง เจ้า เพราะว่าแม่ปานีเขาเนี่ยรุ่นแรกเนอะ รุ่นแรกดูนะเนี่ย เปิ้นโทรมาเนี่ยดู แม่ปานี แม่หลังกาด แม่สาวเนี่ย แม่จันสมเขาเนี่ยนะ แม่สม รุ่นแรก รุ่นบุกเบิกแล้ว เจ้า เจ้า ตามตุ๊ลุงฟัง รุ่นบุกเบิก มอมอ อัน ฝนบ่ตก อ่ะ พออันตุ๊ลุง มีฝนนะ จะได้ไปเอาเจอมันตามเมืองฟ้างบนเดียว เนาะ มันตันไปถึงกันเนาะ นั่นหนอ มันได้คิวแล้วจ้า สักวันสองวันมันก่อยไปถึงนะ เจ้า ให้กำลังใจเนอะ เจ้า ขอบคุณเนอะ แม่เนอะ สาธุเจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ปานนีนะ มณีจร ปวดโต อันนี้นี่เปิ้นรุ่นแรกแล้วเด้อนะ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ โยมเนอะ เข้ามาใหม่ สุมาเด้อ 089 955 6506 เป็นกำลังใจไปตังแม่บุญปานอุบคำจังกระดาษด้วยเนอะ เปิ้นโจไปแอวกรุงเทพฯ ก็ได้ไปกับเปิ้นนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่ฟ้อง แม่จันฟ้องปงดอนมาแล้ว เจ้า โอ้ ฟังอยู่เด้อ หลังเป็นลมฝนสิตกนี่นี่ ฝนตกอ่ะ เจ้า สนใจเด้อ ปงดอนน่ะเนาะ เจ้า แจ้ห่ม อันแม่เสงี่ยม เจ้า แม่เสงี่ยมเขาก็โทรมาเตื้อ แม่เสงี่ยม ฟ้อง ฟ้องเกินไปฟ้องนี่ นั่นน่ะ แจ้ห่มลำปาง แม่ตา แม่ตันในก็ยังมาเตื้อ เปิ้นฟังไม่ วันมันได้ยินนี่เปิ้นว่า โอ้ กลางวันเปิ้นได้ยิน เมื่อเจ้านะเปิ้นได้ยินน่ะเนาะ มัน เปิ้นอยู่เฮือนเปิ้นสองจัน เอา โดเปิ้นไปตึกสองแจ้นกันนี่ เฮือนได้เนี่ย เฮือนใหม่ ก็ยินดีกับแม่จันฟ้องปงดอนด้วยเนอะ จ้า ขอบคุณหลายๆ กำลังใจเนอะ โอ้ อันนี้ สายแจ้ห่ม สายลำปาง แม่มาแล้ว เปิ้นมาเป็นตัวแทนแจ้ห่ม แจ้ห่มลำปางเนาะ อ้าว โทรกันเข้ามาแถม โอ้ เวลาตุลุงหลายอยู่เนาะ 089 955 6506 เนี่ย พวกเจ้าก็มาปะกันอยู่ ก็จะเสาะหาค้นคว้า มาอู้มาจากับพี่น้องศรัทธา ลูกเจ้าก็ฟังเพลงเก่าไปเนอะ นะ กำเฮาอยู่ตามตูบห่างไฮห่างนาตี้โซนนะ เฮาเปิดดูต่างได้ เปิดฟังเพลงเก่ามันโมนนะซะนะ นะ โปรดเถิดดวงใจอ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ที่ไหน โทรหาเมื่อใดก็บ่ติดสักเทื่อเจ้า อ๋อ ตาจ้างเนาะ บ่ตันเปิ้นสักเทื่อ แม่อยู่ตาจ้างนะ แม่ อัน แม่หยังก็ แม่สีทอน หนองล่องเจ้า แต่แม่สีทอน สีทอน เจ้า สีทอนบุตรชีบง บุตรชีบง หนองล่อง ฟังทุลุงตลอด แต่ก็โทรมาพร้อมกะ เจ้า ฟังทุลุงตลอด แล้วก็โทรหาประจำก่อนเจ้า ดีกะ ก็อันพวกเจ้าก็มาอยู่นะ เจ้า โทรมา อยู่หนองล่อง ฝนตกจะหลายอ่ะ อ๋อ ฝนตกวันนั้นละเจ้า อ๋อ ดี แล้วก็มาตกได้สองวันละ ยินดี ได้รอดเจ้าพระเจ้า ตกหน้าแดดตัวเนี่ย จนเห็นวันค่ำเนี่ย คือเดียวกับตะวันตกวันน่ะ มันจะหายแดดนะ เดี๋ยวนี้ก็ เจ้า แดดตัวเนี่ย ตาเขาพอตากาศแดดเนี่ย เจ้า ชัดเจนดีนะเจ้า ขอบคุณเนอะ ไหว้สาเจ้า แม่สีทอนบุตรชีบง เปิ้นอยู่หนองล่อง อยู่หนองล่องปุ้นนะ อำเภอเวียงหนองล่อง ไปทางหนองล่อง 089 955 6506 โทรกันเข้ามาเนาะ เอิ้นไปทางปอกำนันวิวัฒน์ ปัญโยยอดโดย ปอกำนันตำบลหนองล่อง เหอะ แม่นนะกะเนาะ บ้านเดียวกับอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์ แต่ว่ามาทางงาน วังผางก็ปอกำนันใหญ่ สาธิตเนาะ ปอกำนันสาธิต เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุงนาน ตังใดจ๊ะ สายมันหนักล้ำ โทรถึงบ่ได้ด้วยแต่ก็ฟังอ่ะ มาแล้ว เดี๋ยวบ่ได้ฟังถึงวันนะ ตุลุงมาเจ้าก็ฟัง พี่น้องป่าล้านเนาะ เจ้า แฟนตุลุงมันหนักล้ำอ่ะ โทรถึงบ่ตันอ่ะ สันทรายอ่ะ เจ้า เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วล่ะ โอ้ ดีกะโทษ ขอบคุณหลายๆ เจ้า ที่เปิ้นโทรมาเนี่ย แม่เสียว เจ้า ปีนี้อายุ 36 แล้วเนอะตุลุง นะกะ 36 อ่ะ ห้ามปีน จะได้ มันเลยมาแล้วอ่ะ ย่างเข้าแล้วเหรอเนาะ น่ะ มันจะไปกาดประเมิด มันเปิดวันค่ำอ่ะ เตื้อวัน โอ้ สดไปกาดอย่างเงี้ย ตอนนั้นเจริญได้กะเนาะ เจ้า เคยไปบ้านปีติ๋วเขาน่ะ ปีพรเขากะเนาะ ปีพร ปีติ๋ม ปีติ๋ม สดไป ปีติ๋ม นี่ก็ขึ้นประกาศไปแก้แต่สด มอไม่โจ้ก็เต็มน่ะ คนน่ะหลาย คนหลายได้กะ เอิ้นไปตังตุปีน้อยด้วยเนอะ ไหว้ซาเนอะ เจ้าวัดป่าไม้ เจ้า สาธุ สาธุเจ้า ขอบคุณเนอะแม่ เจ้า โอ้ นี่บอบอเนอะ ป่าลาน อันนี้คือเดียวกันวะ กลายไปบ้านเปิ้นนั่นกะว่าน่ะ โห มื้อแล้ว เดินแล้วกะ โอ้ มื้อๆ เนี่ย ลุงดอยเถิง คันมีพระครูอภิวัตรก็ไม่ได้ไป 0899556506 เหลือแถมเกือบ 10 นาทีอะ นะ ช่วยกันเนอะ ช่วยกัน เอามันแล้วเนอะ เอามันปอวันเนี่ย ไปย่างกันเถอะ เอาโทรเข้ามา ไผที่โทรมันติดอะ โทรเข้ามาเรานะ 0899556506 มีละบ่ สายที่ 24 จะมีก่อ มนต์นะ โทรเข้ามาดอก พวกตุลุงเด้อ เล่านิทานให้ฟังแถม สอดธรรมะเตแถมเนาะ แล้วเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาแถมเอกอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อู้กันไปสันพี่น้องเนอะ เจริญปอน โอ้ นมัสการตุลุง เจริญปอน ปอนนั้นอยู่ไหน สังกะแปงอะ ปอหยังก็ลืมไปละ ปอเสริมศักดิ์ แต่ปอเสริมศักดิ์ ปอเสริมศักดิ์ ปอก้างศิลป์ ปอก้างศิลป์ ได้กะ ได้กะ ปอเสริมศักดิ์ ปอก้างศิลป์เนี่ย ปอโต ได้กะ โธ่ เปิ้นแห่ดังได้นะ เครื่องเสียงเปิ้นดังได้กะ กึ๊ดฮอดเปิ้นไปแห่ที่วัดแพโป่งอะ โธ่ เอาขอฟังเพลงหยัง อันขอฟังเพลงได้ก่อ ไอ้ตุลุงจะเอาเพลงหยัง ขอเพลงอัน อันโบกกลางบึงมันมีเลยซ่อมบ้า นั่นกะ โบกกลางบึงเนี่ย เขาก็ไม่ได้เปิดด้วยนะ ได้แต่ซอหา เขาคุณแผนมันมีหัวเดียวพอกะเนาะ ยงอยู่เลย ยงอยู่เขียวชาติไทยนะ นะ โบกกลางบึง อัน โบกกลางบึง เมื่อเจ้าฟังอ่ะ เพราะมันมาตั้นเขาเอ้ย วันนี้เต้นแล้วเนาะ แรงมันแผ่วปลายนะ สายมันจะห่างตั้งปลายหน่อย แม่น โอ้ ปอเสริมศักดิ์นี่อยู่โบกก้างเนาะ โบกก้างนี่เป็นย่องทางนั้นเนาะ ปอ โบกก้างย่องกะ ย่องหมดอะ ลงเหนือลงใต้นี่ก็เป็นย่องนะเนาะ ย่องหมดอะ เมื่อเจ้านี่ก็ฟังกันนะ คุณหมอค่ายนั่นน่ะ เพลงยายพรน่ะ เพลงยายพรน่ะ คุณหมอค่ายน่ะ ย่องหมดอะ โบกกลางบึงนี่ ครับ อ้าว ก็พวกเจ้าละสหากันเด้อ โบกกลางบึงนะ ครับ ครับ อ้าว ขอบคุณเด้อ ปอนเด้อ ครับ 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 ปอเสริมศักดิ์ คุณยองเหมือนกัน คุณยอง ถ้ายองมะอู้แล้ว ไผจะมะอู้ เนาะ อู้ยองอะเนาะ โมน เจริญปอน ไพศาลเจ้า จังใดจ๊ะ ฮะ อยู่จังใด อยู่ที่ไหน ฮะโหล เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ มันหลุดไปหน่อย ตุ๊ลุงจะยังไงมันน่ะ อ้าว เจริญปอน เดี๋ยวลุง เอาเพลงนี่ให้หน่อย โอ้ ยายพรก้า ก็คุณหมอคะ ก็เปิดในล้อมเจ้าเนี่ย คุณหมอคะ เอาเพลงนี่เลย ยายพรรอบสองดู เอาเพลงนั้น ยามชรามาชำเลืองน่ะ ตุ๊ลุงฮู้จักนี่ ตุ๊ลุงฮู้จัก เนาะ ยามชราน่ะมาชำเลืองน่ะ ลองแย้มให้หน่อยนะ ลองแย้มให้หน่อย ลองฮ้องให้หน่อย ลองฮ้อง ลองฮ้องได้ไหม ตักก็จืดนะ เอา เอา ยามชรามาชำเลืองอ่ะ เอาสแตนเลสเอาไว้ก่ะ ยามมาอยู่ อ่างเถื่อนใช่ก่ะ เดี๋ยวลุงเฉยๆ น่ะ ยามชรามาชำเลืองไงเนาะ น่ะ เพลงคนเฒ่าอ่ะ คนหนุ่มฮ้องคนเฒ่าอ่ะ เกิดที่จะพัก แม่เรื่องเรียนน่ะ ลองอันซอยห้าแผ่นมาก่อนเนอะ เจ้า ยามชรามาชำเลือง โอ้ เขาอาจารย์เจ้า คนนึกว่าก็คุณหมอคะนะ ก็แม่น อันนี้ก็ยายพรก็ฮู้เพลงนั้นจ้ะ คุณหมอคะ เจริญปอน เจ้า แม่ แจ่งหัวลิน ฟังอยู่นะ แจ่งหัวลิน เจ้า แม่จันสีเนาะ เจ้า โอ้ เพลงดอกไม้จันทน์น่ะม่วนที่สุดแล้วท่าน นั่นกะเนาะ ใหญ่ข้าฟ้าน่ะ เพลงเจ๊ๆ นั่นน่ะ เป็นความจริงตัวเอง แต๊กะ แต๊กะ ปุโธ แน่นอนเลยกะ เอาเพลงน่ะมาเปิดเถอะ เจ้า ก็เปิดเหรอ โยมชอบ โอ้ ม่วนเลยกะ เพลงนั้นน่ะ ก็มันได้ใหญ่เพียงใดก็เล็กเท่าฝาโลง เล็กกว่าฝาโลงอะเนาะ ก็น่ะ เป็นความจริงลูก ความจริงแต๊ๆ เป็นอมตะแต๊ๆ นั่นแหละ อมตะนิรันดร์กาลเนี่ยกะ เจ้า ขอบคุณแม่จันสีหนักๆ เด้อ ที่โทรมาทักทายนะ เจ้า ไว้ก่อนเจ้า เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จบเวลาตุ๊ลุงพอดี ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ จะโทนสาย ฟังนะ ฟังเนอะ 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 โทนสาย สายที่หนึ่งก่อน น้องเบี้ยวนะ รายงานว่าฟังอยู่เนอะ ชัดเจนดี สายที่สอง โยมพิสมัย ดอนตัน แม่ริม สายที่สามก็แม่สีทอน บุตร หนองบัว ชัยปราการ สายที่สี่ก็แม่พิมพ์ บ้านป่าแดด ในเมืองเนอะ สายที่ห้าก็แม่ไข่แก้ว วงคำ บวกก็ห้า ตำบลนครเจดีย์ เจ้าภาพการทำ สายที่หกก็แม่สมผัส แม่ย่อย สันทรายเนอะ สายที่เจ็ดก็ป้อ ป้อบุญมี เมืองกลาง อำเภอจอมทอง สายที่แปดก็ป้อหนานสายันเนอะ ยางเนิ้ง สารภี ขอบคุณป้อหนานที่โทรมาให้กำลังใจ สายที่เก้า แม่บัวพัด กลางหงส์ บ้านกลางหงส์นะ บ้านฮิมบ้านของป้อครูโอนเนอะ สายที่ 10 ก็แม่จันสม หลังกาดแม่สาวนะ 11 ก็แม่คำแดง คลองมี อันนี้เปิ้นอยู่แม่สูนน้อย ฝาง สายที่ 12 ก็ป้อน้อยบุญปั่น มโนคร เสาหิน ฝางเนอะ ขอบคุณป้อน้อย โทรมาให้กำลังใจตุ๊ลูกตุ๊หลาน สายที่ 13 แม่อินทนิล แม่สูนน้อย ฝาง เสียงดังฟังชัดดีเนอะแม่ สายที่ 14 แม่พันธุ์ ป่าบง เวียงฝางนะ สายที่ 15 ก็แม่ครูนง แม่อุ้ยนง ฮงโง สันป่าตองเนอะ สายที่ 16 ก็ปี้หนานปึ้ง สารภีนะ สายที่ 17 ก็ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ สายที่ 18 ก็แม่บุญ กาดก้อม ในเมืองเชียงใหม่ สายที่ 19 ก็หลวงพ่อมณิษฐ ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับเนอะ สายที่ 20 ก็แม่ปราณี ม. แม่เมา ขี้เหล็ก ฝาง สายที่ 21 ก็แม่จันฟอง ปงดอน แจ้ห่มเนอะ เมืองลำปาง สายที่ 22 ก็แม่สีทอน บุตรชีบง หนองหล่อง สายที่ 23 ก็ บ.บ. เนอะ อายุกำลังได้ 30 ปลายอยู่ บ.บ. ป่าลานนะ สันทราย สายที่ 24 ก็ป้อเสริมศักดิ์ กุลยอมเหมือนกัน บกกลางสิน บกกลางสินบนเนอะ สันกำแพง ขอโบสถ์ริมบึงนี่เนาะ สายที่ 24 ก็ยายพร รอบสอง ขอฟังเพลง ขอฟังเพลงยามชรามาชำเลือง สายที่ 25 สุดท้าย แม่จันสี แจ่งหัวลินเนอะ 25 สายด้วยกัน ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ พูกเจ๊ามาฟังกันได้ใหม่ ขอบคุณทางสถานีวิทยุทุกเครือข่าย แล้วก็ทุกช่องทุกอันสถานีตวย อู้ผิด อู้ถูก อู้จา อู้วอกอย่างใดก็ดี สุมาอภัยกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมเด้อ พูกเจ๊าปะกันใหม่ พูกเจ๊าฟังเพลงม่วนๆ เพลงบ่าเก่าแห่งความหลัง เพลงดังในอดีตเนาะ อ้าว จากลาศรัทธาไปก่อน ก็เดี๋ยวฟังรายการอื่นเปิ้นมาต่อหน่อยนะเนาะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง